Plattsounds is en ganz besünners Projekt. Dor geiht dat üm en Bandwettstriet, plattdüütsche Bandwettstriet. Plattsounds richt sik egentlich an junge Lüüd, so von 15 bit 30 Johr. Junge Musiker, junge Nawuchstalente, de söcht wi, de wüllt wi geern anspreken. De Lüüd, de sik för Plattsounds interesseert un sik bewarven wüllt, de mööt kien Platt snacken könen. Wenn well kien Platt kann, aver de hett so 'n moi Musikstück to'n Bispeel, so köönt wi em beten Hülp un Stütt un Stöön geven. Dat geiht över us, de Landschoppen to'n Bispeel, un denn wat översett un beten proovt un denn kummt dor ok wat Godes bi rut. Plattsounds is en Veranstalten, dat warrt dregen von de neddersassischen Landschoppen un Landschopsverbänn, de bi de Aktion Platt is cool mit dorbi sünd, ünner dat Regeer von dat Ministerium von Wetenschop un Kultur in Hannover. Plattsounds is en Bandfestival, en Bandwettstriet, wo junge Lüüd sik bewarven köönt un dor warrt en Vörinschriev stattfinnen. Un an Enn gifft denn, also gifft ok en Besökerpries to'n Bispeel un an Enn is en groot Afslussveranstalten in Ollnborg plaant. An Musik is egentlich all mööglich, wat man sik vörstellen kann. Of dat nu Ska is, Elektro, Punk, Reggae, allens, wat man sik so an Musikrichtungen vörstellen kann, köönt wi us ok bi Plattsounds vörstellen. So as bi velen Wettstrieden ok gifft dat ok bi Plattsounds en Pries för de eersten dree. De eerste Pries is mit 1000 Euro doteert. Ik glööv, dor kann so'n Nawuchstalent heel wat ut maken. Plattsounds is en heel besünners plattdüütschet Projekt von Platt is cool. Nich blots de Pries schall de Lüüd motiveren, dor an deeltonehmen, sünnern ok, ik glööv, dat is ok en gode Plattform, üm för junge Amateurbands ok villicht den eersten Trett to wagen, bekannt to weern. Dat is ok en Plattform, Plattsounds, en Plattform för junge Amateurmusikers. Un dat schall ok so'n beten Stütt un Stöön för Plattdüütsch geven, dat Plattdüütsch wieterleevt un wiesen, wat man mit Plattdüütsch all maken kann un utdrücken kann ok. Un in welk verscheden Musikrichtungen dat ok egentlich geiht. Dor is mal ene anner Siet von Plattdüütsch to bekieken, wat Plattdüütsch kann, wat Plattdüütsch för Musik mööglich is, wo man sik ok Platt utdrücken kann. Un villicht is dat nich blots för Lüüd von Interess, de wat mit Platt to doon hett, sünnern villicht ok för Lüüd, de wat mit Musik maken wüllt. Un wenn dat tosamenkummt, kummt dor, glööv ik, wat Godes bi rut.